Nguarin, Mahirkun, Ezarkun, Kikithuskun. Meikau, José René Ramírez emahau, 37 sapa tukhar, Ranzo Uza mos, ki me unkha kiku bebe, ki i kau ran kangar endi escuela ri chesau, uza bai sau. Natan ndi tutsa, ki indi escuela, kangar uza bai sa, esau. Me ni ahni porque me kangar sa uza supame i sa, marer sa kane riper sa susau me, me ebe kanhu me uturhu, uratun erhu, kangar i chi tusau, ki mapech orhu por ndi em hama kanhu supahu me, uza supahu me, por me lucha tun ehu, pa be nchi indi upahu, me kangar uza fu. Nambi huzan, na utsa ndi tutsan, na i kanher, igo ndi nabi endien uhu, endi nabi ek uhun, ki i anantho sikha kane kangar si aha sutsabun ki i ndi ugauman. Na i rinthi tukharin, pa be ki i kangar asabun i, por me sikha si a sutsan, me ubano ki antho i, ki marhianun, ke go be unio irin, ki man igo baherin etsa. Gobierno de México.